Mi na nyi ɖɔ togán mitɔn, togán Patrice Talon, o azan kpɛvi ɖe mɛ din ɖɔ mi na nyi ɖɔ mlɔ e na jo gan na o togán yɔyɔ Romuald Wadagni, e nyi o togán ɖe o mi ze to o to mitɔn mɛ. Bɔ mi na nyi ɖɔ mlɔ e o kple ɖe gán hɔnyitɔ lɛ nɔ bayi to o sɛmɛ sɛmɛ godotɔ wɛ o togán Patrice Talon e bayi kpodo yewu ɖe nyi o gbɛvi etɔn lɛ kpo, gán hɔnyitɔ lɛ xo ɖɔ na mi nɛ mi te nɛ. Bɔ mi na nyi ɖɔ egbe basi azan 15tɔ e bayi akpɔ esun o xwe 2026tɔ e mɛ mi tin te tɔn, bɔ mi na nyi ɖɔ xojrawema lɛ ye ko wa agba mitɔn ji fi le to din, bɔ mi na nyi ɖɔ o Fraternité ji wɛ mi na bɛ sɔn na mi kpɔn, bɔ Fraternité wɛ ɖɔ fraternellement ɖɔ mɔ lɔ o eɖabɔ wɛ o togán Patrice Talon e do na e nyi o gbɛvi etɔn lɛ kpokpo ata, e nyi gán hɔnyitɔ lɛ mɔ, o ɖabɔ wɛ e do na ye ɖo o kple ɖe nɔ bayi to o sɛmɛ sɛmɛ, o mi na nyi ɖɔ godotɔ wɛ ye bayi to azan tɔn ɖie bɔ e do o ɖabɔ na ye mɛ kpo kpakpata. Bɔ La Tribune de la Capitale wɛ wa nɔ capitale lɔ dɔn xɔgbɔnu bo to ɖiɖɔ mɔ lɔ o gán hɔnyitɔ atɔn togán Patrice Talon tɔn, ye to ɖiɖɔ mlɔ ye mɛ atɔn nɛ lɛ lɔ ye na sɔ mɔ ye to e nyi acɛkpikpa e nyi o togán yɔyɔ Romuald Wadagni tɔn mɛ, nya na nyɔ gán hɔnyitɔ nɛ lɛ, yi xɔ La Tribune de la Capitale bɔ a na mɔ nukun jɛ go. L'Informateur wa ɖɔ emi na informer mi kpɔn bo ɖɔ na mi ɖɔ mlɔ e nyi o togán mitɔn, togán Patrice Talon sin asi Claudine Talon, mi na nyi ɖɔ mlɔ o togán e do yɛyi go nɛ, e fɔ susu nɛ ɖɔ wowɛ nɔ kpɔ kpodo mi kpo bo wa azɔn lɔ bɔ emi do nɔ flɛ na xwi awo bɔ nuɖe ma jɛ do. Bɔ Visa Info wɔ din e wɔ wa yi Womey bo wa ɖɔ na mi kpɔn ɖɔ mlɔ alio ɖe nɔ sɔn bɔ e nɔ gbɔn e nyi alan e nyi pont Womey tɔn ji ɖɔ ye na vɔ bi kpata bayi ɖo to o zan ɖie din. Matinal wɛ wa ɖɔ, Matinal ma yi gbe ɖɔ mlɔ mi na mɔ ɖɔ mlɔ asi kpla kɔ na mɛ o gán kpodo azɔnvi etɔn kpo tɔn, mi na mɔ ɖɔ godotɔ wɛ togán o kpodo e nyi togán yɔyɔ Romuald Wadagni kpo ye mɛ awe lɛ ye basi mɔ. Les Quatre Vérités wɛ ya ɖɔ mlɔ emi na ɖe vérité ɖɔ tɔn to egbe afɔnu bo na ɖɔ na mi kpɔn ɖɔ mlɔ o togán Patrice Talon e do eɖabɔ na e nyi o gán hɔnyitɔ etɔn lɛ bo ɖɔ nu do gán hɔnyitɔ ɖe lɛ bo ɖɔ nu do asi etɔn lɔsu kpakpa, nya na mɔ Les Quatre Vérités mɛ wɛ a na yi bo na yi mɔ nu mɔnkɔtɔn xia, bɔ a mɔ Matin Libre wa ɖɔ librement wɛ din wɔ Bénin lɔ e na lɛ do akpaxwe développement tɔn ɖevo, nukɔn yiyi tɔn wɛ nyi mɔ. Bɔ La Boussole wɔ wa to ɖiɖɔ na mi din kpɔn ɖɔ mɔ lɔ o togán Patrice Talon e wa dido hia ɖɔ mɔ lɔ e xomɛ hun emi bɔ emi ka sɔ ɖo jiɖiɖe ɖo e nyi o togán yɔyɔ Romuald Wadagni go ɖɔ mɔ lɔ nu ɖe mi bayi lɛ kpokpo ata e na gbɛ kan de nu bo na yi nukɔn de mɛ. L'Investigateur wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ o Bénin to mitɔn o nu ɖe mi yrɔ ɖɔ Vision 2060 lɔ, e mɔ ɖɔ o tɛn wɛ ye jo do na o Romuald Wadagni ni do basi o nu mɔnkɔtɔn bo yi o nukɔn de mɛ mɔ. La Nouvelle Tribune wɔ wa mɔ ɖɔ mlɔ nukɔn yi enɛ lɔ, kika e nyi o tan tɔn ɖe wɛ mɔ, e ɖɔ un tournant historique dans la démocratie béninoise, nya na mɔ nukun jɛ go yi xɔ La Nouvelle Tribune. Libération wɛ mi na do fo egbe tɔn na we kpɔn, bɔ mi na ɖɔ na Libération ɖɔ mlɔ emi na libérer information ɖaxo ɖokpo na mi to afɔnu dimɔ bo to ɖiɖɔ mɔ lɔ o acɛkpikpa ko ɖɔ nɛbi ɖe na do xɔ sekanfun, nɛbi ɖe na do sa sekanfun to o to mitɔn mɛ. Nya na mɔ nukun jɛ go, a na yi kɔtɔe kpɔn o ya we bo na do xɔ xojrawema lɛ bo na mɔ tɛn ɖo mɔ nu e jɔ de mɛ lɛ, a na ka sɔ to kpikpɔn mi do kanji kpodo e nyɔ wa Désiré tɔn kpo bɔ vijlɛ yi ɖɔ ni sɔ.